Le nu riper remitar min kemairik leten tana. Nolan min newin tenilar rewit keni newin ritat. Kastom min newin iram ketar kemairo pen ian min. Ketar kemarol meroin ka kemarngen nanmen tat min. Ketar kemarngen meroin ka taman ia merategilar keni karol tat la ketar. Merau nanmen asul ilis le neai remol nar min patem. Nemepten mene nar nar min lan, meroin ka in rewit agen. In riper le nanmen tat min keni in Wengin. In rewit keni in rinatin nolan ketar men karut. In rolkeke mema terol ketar nereren. In rinatin netugunan suatu to narugutan. In rinatin nositian to angatat mofa neki nalal. Nar min riper newin ketar kani memen karewit, merau Wengin rani memen karetat. Suatu tahan in suatu parian. Nian ketar kairau nakaran tahan le nahwina nawa ausim tahan, Bible. Nakaran tahan rinatin netugunan ketar. Nakaran tahan rinatin netugunan to angatat tetar. To angatat tetar remewita ketar to Wengin. In resolkekean mema ketar tekara iwa, marotil mara iwa, maramnum, mailal mesar letetan le tetar yal min. To angatat remol nekitar yakes keni mol nawanu tetar min rapinep. Wengin remolkeke pek aken ana ketar keni malipa neren noan krene am Yesu Kristo le tenuk. Yesu remua kema yeremim ne keni in mara kila neremim min. Keni amkan yanke neremim karo yeremim utuk. Merau le nemisan tahan Yesu remos namre to angatat tetar patem. Toweka Wengin rinatin nosita an to angatat tahan nerem kemani neparienan le Yesu keni marol noan. Neremim minuk ilar nial parian taha Wengin. Et pen to Yesu keni meni pen ton mema in terapalita to angatat taham. Ani pen ton mema nakaran tahan teraramera le nekim. In rinatin nolan ik nere Wengin parian. Owatiseng ne nol naruk ofen nekim patem kam Yesu lenian min. Molkeke in keni mol noan. Asla leng pen nanmen le to angatat taham. Ol noa Yesu ramani tonik. Ik to nesangni nanmen, nanmen tat lenianuk. Nesananan taha Wengin in terapia patin ik. In terapofen nolkekean tahan le nekim keni mofen men nesia tahan le nawanu taham. Keni ik tenepail pen kemia nerem nakamarofa nesia leten imatar iken mene le nawanu min tetar. Lenian min akar kam Yesu ma tam yel ne. Pas in ratukun ik le suatu ut tahan. Pas kaiwak moklan. Yehowa rememar neki kretiau le napinapan, iyo yamol to angatat riper. Nar min iyo yamol ratat patem meroin ka nekik rapinap. Nar reka ton iyo rala le namrom. Yakani neparienan le Yesu mama in rememis to to angatat tahak. Ik nakamaunin iyo mama tsukwan nakabalita to angatat tahak. Toweka yakamatita nekik kamik. Yakamani tonik muman ka to nakabal iyo meroin ka to Yesu. Iyo tsakapos to angatat min tahak kan merau pen in pesen am. Tsakofena iyo kamik. Yakolkeke mama ik remok keni iyo taham. Nar minuk yakarabek le nateng Yesu. Amen. Lenian Wengin remol tenuk, neremim kamaros nemiwan lenian min. Ilar kamasarmisan, merau ilar kamarol noa Wengin. Kani amkan nanmen tat nateng ka Satan rua mewiatin ilar. Ilar kamati noa Wengin maipes na suatu tahan. Ilar kamairo pen Satan, kani marepatawin nemiwan tan ilar lenian min, meroin ka ilar kamarol to angatat. Nemiwan lenian min in nemiwan taha Wengin. Wengin in resanan agen. Takama neremim karos nemiwan tahan, ilar kaisanan men. Satan in resanan. Ilar kaisanan agen ana, meroin ka ilar karos nemiwan taha Wengin. Wengin remol promes mema in katon yanke rabalipa naren lahau le tenuk. Naren terabos nemiwan taha Wengin mua ton neremim. Kani ilar kabaisanan agen mama aupan iken ne. Kani amkan yanke Wengin ralipa naren lahau le tenuk. Nateng naren ka in Yesu. In rewa mama teros miu neremim tahan le to angatat min. Tahan ka wak mama in terol wak taha Wengin, kani memis to nosan namre to angatat tahan neremim. Meroin ka tahan to angatat reka. In rinatin nosan namre to angatat tahan neremim min. Satan remolkeke mun Yesu mama terol mun to angatat, meroin ka Satan resolkekean neremim. Kani in mesolkekean mama neremim takaros nemiwan lenian min. Merau Yesu remesolan to angatat ker. Nian min patem in remol noa Wengin. Neremim tat min nerem kemai makin Yesu, meroin ka in remol noa Wengin nian min. Neremim tat min ne kemalkeke mama takaro Yesu, meroin ka in terepos miu neremim le to angatat min. Ilar kemariabatin Yesu keni marol pek namean kem in. Ilar kemaros nek newin keni marol nekelwawin tahan. Ilar kemaro pen noani le nelke Yesu mil mene nelmil mil. Keni marwitin le nekelwawin. Keni maiwata mema irep lan. Keni mamai iapnin merau inka in a teremis. Yesu rememis le nekelwawin. Yesu nere Wengin rememis le nekelwawin. Merau nian in rememis, in remos nemri tuhangatad tahan neremim bedem. Nemisan tahan in nemri tuhangatad tahak. Nemisan tahan in nemri tuhangatad taham. Yesu renosita nemri tuhangatad taha nahudo min. In remosita nemri tuhangatad taha remem mene inem mene nahudo min le nawanu taham. In renosita nemri tuhangatad taha nahudo min irem nekin etin ilar. Nian Yesu rememis, nemri tuhangatad rol naunin. In renos nemren bedem. Le nian in rememis, taniel min kemarofen in le nepeng kepiel. Le nian irem rol kesel, in remerming mun le nepeng kepiel. Keni in mleleng ben mun to Wengin le neai. Tahan wak le tenok remol naunin. In renosita nemri tuhangatad taha nahudo min. Merau inka in rememis to katar, in rineti nositian tuhangatad tatar. Merau inka in rememis to katar, in rineti nofean namihuan kem katar le nian min. Government min ripwer kemairok ilan neremim min. Keni newin karut, newin katad. Merau government taha Wengin in resanen le government min bedem. Merau inka in remol tenok mene iremim, mene narmiu min le tenok, nemin bekas min mene buluk min, nek min mene narmin rem kemarken. Wengin remol narminek moma tai remim, merau neremim ripwer kate dekan na Wengin. Government min bedem takeikei marol lo min to netugunan neremim to nolan narut, maibes nar tat. Momen ka neremim tarangin nolan tuhangatad, mene inka government min takeikei marofen nemelinuan kemilar, momen ka teselwagenan. Keni government min takeikei marofen nalbunan kemilar takama karol tuhangatad. Wengin irem remol tenok remol mun nawa min, nawa wut min. Merau takama neremim kati nawa Wengin, in trakeikei mol nalbunan kemilar, takama karmes. Keni nalbunan ok rakawan kita nam le nu min le nekam asul. Merau takama yolatad releleng, keni mos nere Wengin Yesu Kristo moma tahan yos tuhangatad mene yos miu, keni in to resosan nalbunan. Wengin remofen nesananan kem iremim moma terol government to niran neremim, keni mol nalbunan kem neremim tad, keni masidu le neremim wut min. Government min rol kema British, French mene American, Australian mene newin mun. Takama nawa min tanila kal kema nawa min ta Wengin, ila karut. Merau takama nawa min tanila kal besen le nawa min ta Wengin, ilar to kesarutan. Nawa min ripwer tahan neremim kemosita le Bible, nawa tahan nawa Wengin. Nawa min ripwer taha nabinab min retat, merau inka kesarut dipenan le nawa min ta Wengin. Merau inka nerem kemarol ilar, ila kemadekdek Wengin. Nawa min taha Wengin kemeniau neremim moma taibes nawakan kem wengin aiwa min, merau in besenam. Ilar kemeniau neremim moma taibes nawakan kem nanmen nar o nanmen tad min. Iremim trakeikei moha kem Wengin merau inka Wengin remol tenok. Keni in remol iremim moma in terawa kem in. Wengin remeniau iremim moma in terasawadil, mesaklean o mesolan tuhangatad le berawen. Wengin remol irman ne beran moma tigal marit. Wengin remeniau iremim moma terese wayan o terese bawayan. Takama neremim karol narminek, Wengin trakeikei mol nalbunan kemilar. Keme tol nelwagenan auban rua? Merau inka neremim kemalkeikei mo ila takarajet, keni maro dikemir min tanila, maros tani mani ilar igen. Kebama neremim kebasiai nawa Wengin, tako nelwagenan rebeke. Merau neremim bedem, neremitunga mene neremapen, kemati nawa Wengin. Keni ilar maros nalbunan merau inka ilar nol tuhangatad min. Neborhian Wengin remokin tuhangatad, merau in rolkeikei bek neremim. Keni in renolita suatu taha nolatad moma ila takarua to in. In remalipa neren Yesu Kristo resiben le neai mua la tano kema iremim ne. Mamain ka in teramis la nikalwawin mama teros namri tuhangatat taha yolatat. Yaram taran i nubarhenan lan, kani mos in mamain yos miu tahan mene yaramere. Yesu nere Wangin, oatisingin rabemis, in remani nakaran uk: Renol naunin. Ratukun mok lan mama in renosita namri tuhangatat taha yolatat, yaram renofen nahatadian tahan lan, menosita tuhangatat ratumagen. Le narwaunan Wangin remol narmin petum. In remol numobdan, mawuk, mit mene mahau min, nag min, nemanag min mene narmiu min. Oatising lan, Wangin remol yarman mene berawen, natng nilau ka Adam mene Iv. Ilau katan kemawit akenana. Ilau kamiaolkeikei Wangin, miaol nawan le nian min. Merau nian ker, Satan rua to ilau. Satan in raramara le tuhangatat min. Adam mene Iv kemotelengin Satan miaol nakaran tahan. Nian ilau kamiaol naruk, ilau miawinida to Wangin. Ilau kemoti nawa Wangin. Satan remofen negin tat le negin ilau. Ilau kemosutan mun ma aubane. Adam mene Iv kemoti nakaran taha Wangin. Kani oatising lan naman min mene neberawen min ila kemati mun nawa Wangin. Ilar batum kemairoben nakaran taha Satan. Wangin negin remahme akenana to naman mene neberawen min. Negin remahme to nata, merau inka rinadin mama takama karmes. Yaramim kamairo pen Satan, ila takaruven ima Satan iken. Ikenuk ratiau len napinapan mene namean min. Wungin ramasolkekean mama Satan terara mera len nahuto min, mama teriri pen ilar ikenuk. Wungin rolkeikei naman mene neperawen min iken min petum. Wungin rametuai masitu le ilar. Awa, Wungin reminatin nar in terol. In ramosita tuhangatat len nekin nahuto min. In ramewita yaramim len nesananan taha Satan. Wungin remetuai mol naruk. In remalipa narin lahau le tenuk kani netngen ka in Yesu. Remesolan tuhangatat ke. In remewit akenanan. Yesu remapas neai, matitepa le tenuk marek ilan nahuto min. In remaitpa le tenuk. Yesu remua kemai yaramim ne merou in Wungin parhien. Yesu remoprai Wungin kem nahuto min kani mol wok asanan min. Nakaran min tahan retuatu. Ro nian ke kamo in le nikalwawin. In rememis mama teros nambrer tuhangatat tatar. Kani in rememis mama terwasasen nesananan taha Satan. Yaram rolkeikei mama teriapatin katar le tuhangatat. Nian Yesu rememis kemrenem in. Merou in remesemelakenan le napang kapiel. Le nian iram rol kesel in remerming mun. Kani neramim ripar kamai mama in rememiu mun. Leno akan awin Yesu remleleng pen le neai, iman iken ilau remen Wungin. Tahan wok renol naunin. Toweka ramani tonik mene iyo mama iyo yakasanan aken to nos miwan ik min natin nevitean ik le nelmen Satan. Takama nakaroupa iyo yakosita nekim tat. Kani mofena nekin iram trolkeikei Wungin mamol nawan. Osi iyo kani mol ik tahak. Neram kamairoupa iyo taparuven iken ine pine pine ita to ilar le neai. Takiel, yakolkeikei ma takani nar ker rapuspus aken. Kamol nuaken. Nar parhien kani yakolkeikei ma tanakarou. Merou in ka tamanakos, kani in rofena namalinuan ne nangienan. Namsuan nekenuk Yesu Kristo. Iram remis le nikalwawin, remermi mun le nemisan. Yakinatin ma ik nekim rakamo moklan, mama in ka in remesmisan. Merou in remis parhien. In remama kilana le nikalwawin. Soldier ramating nelukan lasuk. Kani nita ne nu kiasi pen le nepalaken. Narek terosolan takamai ramim remis. Yesu rememis kani kerenum. Mero le nian yam rol kesel in rememiu mun. Tama ik nekim rakamo mama narek kamol nehua aken. Kani takatuai rol neparhienan. Katar kamasaruven ana iken ma takaim. Mero pasru, neramim newin kamaim. Perawen natngen Mary ne taniel min kemaren le napang. Kani maim rol newingen. Peter ne John kemamu napang rol newingen. Ilar nekin ilar ramo ma tama yerem ke rewa. Kani maklai nepalak Yesu. Mero senia ma neparhienan, mero in ka soldier min kemailil men aiken. Ik nekim rakamo ma yerawin ker ramam in le nian ka? Awa, neramim ripar kemaim in. Aupan, Mary ramam in le napang kapiel. Nawatising lan, Peter ne nawin mun kemai mun in. Le nian ker mun 500 neramim kemai mun in. Ik nekim rakamo ma nanmun am ila kemai? Senian ma nanmun am, in nepalaken. In remewngan ila taniel min. Yaramim ke natngen Thomas ramiap men in. Yesu remani to Thomas mama, "Ofa noanelmam iap naminilan yaram yamos le nian kamerwi tiolan. Saiwayan merou ani neparhienan mero nka iyo Yesu." Nekim ramo ma kamatol rerming le nemisan? Pas yakani tonik. Neparhien Yesu in yeremim merou in Wungin parhien. Nemisan to resiapatinan in. Roa tukun moklan mama in resanan mapita nemisan. In ros nesananan rapita nemisan ne namiwan. Mero in ka Yesu in Wungin parhien, in rinatin nofean namiwan kam ketar. In rinatin nofean namiwan lilen. In ramofen namiwan kam neram kamani neparhienan lan mamairo pen in. Mero in ka Yesu resanan mapita nemisan, taniel min kesarangninan nemisan. Takama karmis Yesu roswa ilar maruven iman iken ilar min, iken rawit iken. Tapai reklilen aiken le nangien anasul. Yesu apwa le neai katawak ima Wungin iken. Ik nekim rakamo ma in iso to tahan min neramim lahau latano? E kapa. In ramarek le nekin neram kamaros in. In ramatukun la kata suatu tahan. In ramol kata kaisanan mama tsaleleng panan mun la suatu taha Satan. Yesu rememis ma in ka terosita kata le nelmen Satan. Le narek in ramos namrer tuhangat tatar. Takama kairo pen in, in terapas miu katar. Katar tako kasarngenan mun. To nian nawatising Yesu trapleleng pa mun latanu. In terapa mamaukur nekin neramim min, eramim kamarmiu mene eramim kenarmis ita. In trapapki pen neram kamaus tuhangat le nekin ilar. Le nekam asul. Neram kamani neparhienan lan aupan kani nekin ilar halal tapai reklilen ila Yesu iman iken. Yerem ker resinatinan ma tonan in rapa. In ramani mama kata takailil matu. Katar takaikeikei mani pen ton mama in trahapal nekitar. Kani katar kapasarngenan to namanin. Toweka ik nenarou namsuan utu. Ani neparhienan le Yesu. Ani pen ton mama trapalta tuhangata le nekim. Kani mero pen in pesenam. Takama nakol narek ik te napam in le nangienan takama in rua. Takama nakemis ik te napuven ima Wungin iken, iken rawit iken. Yesu ramani mama, "Nesananan kamafa kam iyo le neai mene le tanuk. Uwen iken min patum atukun neramim le nakaran tahak. Kani iyo tsaparek kalau min ik le nian min patum." Takiel min, katar kamarinatin Wungin len nu ripar. Mero nar nawin katar katek teka ne. Satan rameluaing in neparhienan to katar. Mero in ka in resolkekean Wungin. Kani le narek in rolkeikei mama terhiatin katar. Uhgɨn in rɨmol nar min petɨm. In ramos nerɨn nouan kerena am, netgɨn ka in Iesu. In ramasaitan rolkɨma katar ne. In takru Uhgɨn. Katar to kɨsaimhan Uhgɨn. Merou Uhgɨn rolkeikei mɨma katar takarhinatin in. Kani le naruk in rɨmahlipa nerɨn Iesu raitpa le tan uk rolkɨma kova ne. In rɨmaitpa le peravɨn. Sɨnian mɨma le ieramim, merou le nasanɨnan taha Uhgɨn. Kova suas uk in nerɨ Uhgɨn. In rɨmipwɨr rolkɨma katar ne kani marɨk ilar neramim min. In ramausim rolkɨma Uhgɨn ne rausim. Neram kamarhinatin malkeikei in, kamalkei marhinatin mun Uhgɨn. Uhgɨn rolkeikei katar merou in ramakin mun katar merou inka touhaga tat min tatar. In rɨmani mɨma nar kerena am ka in rhinatin nosita touhaga tat min tatar. Nar ka in nɨta ieram ausim. Iesu pɨsɨn am in ieram ausim. In rɨva kɨma ieramim ne mɨma in tɨruin nɨtan to katar. In rɨmavehe ta le nɨpwalakɨn mɨma takarui ta nɨk kaluauin. Kani in rɨmɨmɨs to katar mɨma in iouasɨg anan nar to touhaga tat tatar. Kɨmrenɨm in merou le nian ieram rol kɨsil rɨmarmig mun. Uatisɨg lan in rɨmvɨn imwan ikɨn ilau Uhgɨn. In uk nar pɨspɨs akɨn ker. Uhgɨn mɨne Nanmɨn mɨne Nerɨn ilau Uhgɨn kerena. Le naruk Uhgɨn in kerena mɨne in kɨsil. Uhgɨn in ripwɨr akɨn kani Nanmɨn retiau le tan min petɨm. In to rɨsarɨkan le nuigɨn nar min ua le nimwa min. In ramarɨk ikɨn min petɨm. Merou tiakɨni naketonik rɨvɨt akɨn. In rhinatin narɨkan mun le nɨki ieramim min. In rolkeikei mɨma tɨrol naruk merou inka rolkeikei katar. In to rɨsarɨkan le nɨkitar takɨma touhaga tat retiau le nɨkitar. Katar takaikeikei maipɨs suatu taha Setan mani nɨpɨrhienan le Iesu. In tɨraposita touhaga tat min le nɨkitar. Kani Nanmɨn rɨva marɨk le nɨkitar. In tɨrapol katar kaisanɨn maipɨs touhaga tat min marol touhaga vɨt min. In tɨraparɨk katar min le nian min mamamɨt katar. In tɨrapofɨn nagienan le nɨkitar. In tɨrapvɨn katar min takɨma karmɨs. Kani mos uaiuai nanmɨtar mvɨn imwa Uhgɨn ikɨn. Katar tapaiagien ikɨn ka le nu min petɨm. Setan rɨsolkeikeian mɨma katar takarhinatin nar min uk. In ramol katar iamnou min mɨma tahatɨk tɨk ikɨn kamara ikɨn. In ramalis natin katar mɨma katar kɨsaikɨmitean ton. In ramol katar iolat kakunar min tahan. In rolkeikei mɨma tɨros katar karan tan le nɨkam asul takɨma karmɨs. In ramakin Uhgɨn kani mamakin mun katar. In rofɨn nagɨnan mɨne touhaga tat tɨretiau le nɨkitar. In rɨsolkeikeian mɨma Uhgɨn tɨrarɨk le nɨkitar. Kapɨma Iesu rapɨs mɨsan to katar, katar kaparos atun nɨmri touhaga tat min tatar le nɨkam asul katar Setan takɨma karmɨs. Merou Iesu rɨmɨmɨs mɨma tɨrevita katar le nasanɨnan taha Setan. Touhaga tat ramosipa niamha taha Uhgɨn kam katar. Merou takɨma kani nɨpɨrhienan le Iesu, Uhgɨn rosita niamha tahan to katar. Pɨs Iesu rapɨl nɨkim le touhaga tat min taham. Takɨma ik nakrapɨk ton katauek, in rvala nɨkim. In tɨrahapɨl ik mol ik nakasanɨn to naluagɨnan kam touhaga tat. Pɨs in rofɨna nɨkinagien le nɨkim touek. Nian ker Iesu ramatukun neramim le nɨko taha Uhgɨn. Kani ieramim ker ramarou Iesu, netgɨn ka Nicodemus. In ieram asul tahan min neramim, kani in iouak. In nɨkin ramo mataha mɨma in rɨnarɨk ita le nɨko taha Uhgɨn. In ramolkeikei mɨma tɨrhinatin mun takru lan. Le nian rɨnapinap, in rɨmvɨn mɨma tɨramh Iesu. In rɨmani mɨma, Ieremɨra, kamar iakarhinatin mɨma Uhgɨn rɨmahlipa ik mɨma tɨnakatukun kamar. Merou Iesu ramhinatin mɨma Nicodemus rɨsonanan le nɨko taha Uhgɨn. In rhinatin netpɨn naha le nɨki neramim min petɨm. In rɨmani mɨma, takɨma kɨsuaian mun ieramim kau kiu, in to rɨsonanan le nɨko taha Uhgɨn. Mɨne takɨma kɨsuai munan in le Nanmɨn taha Ieremɨra le neai, in to rɨsonanan le numanin taha Uhgɨn. Nicodemus rɨmatɨk tɨ kam. Takatol kuai mun ieramim kau kiu? In ramaram, Iesu ramani mɨma, nɨkim rɨsolpɨkan tɨpɨl. Nar kamuai le nɨpwalakɨn, in nɨpwalakɨn. Merou nar kamuai le nanmɨn, in nanmɨn. Takakeikei kuai vi mun ik, Nicodemus. Touek neramim ripwɨr karolkɨma Nicodemus ne. Nolan min tanilar rɨvɨt. Ilar kamairoupɨn vɨt suatu min taha kastom. Ilar kamailuin mɨma nɨko taha Uhgɨn in rol nanmɨn. Nasilua le nɨko tahan in nanmɨn pɨrhien. Suatu kerena am to nɨvɨnan le numanin uk. Kani inka le nuai vian. Suatu kerena am to nɨvɨnan le nɨko taha Uhgɨn. Kani inka le nuai vian mun. Takɨma kɨsarvɨnan le numanin taha Uhgɨn, katar takairɨk le nanmɨn taha napinapan. Kani takɨma karmɨs kaparvɨn ikɨn kamol nalpɨnan le touhaga tat min ikɨn. Uhgɨn in rausim akɨn anan, in ramakin touhaga tat. Takɨma ieramim ker rait vi mun, in mun ramakin touhaga tat. Nolan tat min kɨnuasɨsɨn. Nanian ker le naua taha Uhgɨn ramani mɨma, pɨkas ieram kɨmapɨl rɨmlelɨg pɨn mun le nɨmtɨg. In rɨmatol mɨlelɨg pɨn mun to nɨmtɨg? Merou inka pɨkas rolkeikei nɨmtɨg. Nolan an in nolan tahan. Merou pusi rɨsolkeikeian nɨmtɨg. Takɨma kofɨn nolan taha pusi le nolan taha pɨkas, in tɨrɨsolkeikeian mun nɨmtɨg. Le nian kuai vi mun katar, katar karos nolan taha Uhgɨn. Yeramim teretol mos nolan taha Wungin? Yesu remani mama, iyo yakamai le nasilwa mamatiti. Takama ik nakatita le nasilwa, iyo tsukuan ima. Yesu remani naruk ruatukun ben nasilwa le nekim. Wungin remani mama takamai ramros Yesu, in takani mun lan mama in taha kowe. Le naruk ik nikin natin nuenan le numanin taha Wungin. Kani in rofena kamik namihuan lilen. Takama kaswai wianik. Nanamam to resosan namihuan ok le neai. Asolan aram naben le yosmi wiaram ramatiti. Osin ka towek. Yeramim ker ramos neren kiu. Irasoas lan rani to remenilau, Tata, ofa tahak renauta tahak. Kani remenilau rotin nauta tanilau le ilau. Rasuan irasoas lan rorai patem nauta min tahan. Kani muen ben le tan iso agen ker. Le tan ka in remauratat le tahan mani, le nokelan le mani, le namnuman mene le nosan napen ripar. Le nian in renaura patem le tahan mani, nomus asul rua le tan ka. Kani in reneron mamek asul. Kani in remuen mero pe yeramim ker le tan ka. Yeramim uk remali ban in mama tre maungen bukas min tahan. Temalwa wuk remek pek agen ana kani molkeke ma terken am nongan ana kena bukas. Mero yeramim ker remesofena nongan ana ker kamin. Lenian in renarona matalenga tuatu, in mani pen atu ton mama, tata tahak ramos yolat kakunar min ripar. Kani ilar maus nongan ana ripar mabita ilar. Kani iyo na tsekemis le nomes asul. Iyo tsakar min ka towek mleleng pen atuatu to tata. Kani iyo mani ben ton mama, Tata, iyo yamol tohangatat le namre Wungin mene le namrem. Iyo yasol lan mun mama takani lak mama iyo nerum. Mero ol iyo kamo yolat kakunar ker taham. Kani in remobas tan ka mileleng ben to remen. Mero in remako ya na isou, remen remamin kani nekin ramabek ton. In remayatigin muen mataramin, miapatin in le nelmen meibai nulen. Neren reni ben ton mama, Tata, iyo yamol tohangatat le namre Wungin mene le namrem. Iyo yasetan mun ma takani lak mo iyo nerum. Mero remen reni be to tahan min yolat kakunar, Arwa wawe, maros naban wi mareyu neruk lan. Marovan ring le nelmen mene san le nelgen. Aro buluk asisasis pas katar karol nongan ana asul, kani mangian. Mero in ka inuk neruk rememes mero renamiu mun. In remelwe mero kenam mun. Kani ilar patem kamangian pek agen. Yesu remani namsuan uk retukun ben nolkekean asul taha Wungin to katar. In remaitin katar mama katar takaleleng ben ton. Katar kemal kema temalwa wuk le namsuan. Katar kemaruan le nekin pusen-pusen min tatar. Mero nubarian katar nol tohangatat min, Wungin ramolkeke na katar. In rolkeke ma katar takaleleng ben ton. Le naruk in remali ba Yesu Kristo mama in teros miu katar. Yesu rememes le nagalwawin, mos le nubalagen namian le nemesan to tohangatat min tatar. Mero in ka in remos tohangatat tatar, katar kanmiwi taton. Katar takaikeke maibas tohangatat min tatar, maleleng ben to Yesu Kristo. Yos mi pusen am. Nekitar taraikeke mama to tohangatat min le nekitar. Katar kari nati nakaran moklan kam Wungin le nekitar. Iyo rememar, iyo yol tohangatat. Mero yakani nubarianan le Yesu mama in rememes. Mos namian le nubalagen to tohangatat tahak. Please, osi ta tohangatat tahak mero in ka to Yesu. Iyo tsakabas tohangatat min. Iyo tsakaro ban Yesu pusen am. Yakolkeke mama tsakol ik tata tahak. Ol iyo kama nerem barhian, te netnge Kristo. Amen. Lenian uswas ropas tahan tohangatat mileleng, remen ros in le nangian asul. Takiel, yakamos nar ker ma tsakani tonik. Wungin renol harabekan ker kam katar. Tama ik nakani mama, mero Wungin resinatin nar min patem, ratol in rolkeke ma trol harabekan kam katar? Nubarianan, Wungin resolkekean in narekan tatar. In rinatin nar min patem. Nar maniwan min le nekim resamel maniwan an ton. Mero in ramol harabekan kam katar, mero in ka rolkeke mo katar nekitar taro nar rol nubalagen. Takatwai yeramim kiu kwali wakwas, takama nekinilau rol pusen-pusen. Takiel, takama ik nakani nubarhenan le Yesu, ik nanabas swatu min taha Setan mene tohangatat min tahan. Ik nanarabuk to Yesu mo trosi ta tohangatat taham, mabel nekim am kemek. Ik nanatita nekim kamin, kani in renofen nanemen lam. Namihuan taha Wungin renarek lam, kani ik nanos namihuan lilen. Takama nakemes, nakwen iken Wungin ramebinabina tonik. Ik tanabarek ikenan le nu min patem le nangian asul. Towe ka ik nanabas swatu taha Setan, kani menamaliwak le swatu taha Yesu. Nubarhenan, ik to nasamanin, mero kamilau min, le nian min. Kani ik nakamaliwak na le swatu taha Yesu. Wungin remani mama, takatwai yeramim kiu kwali wakwas tama nekinilau rol pusen-pusen. Yesu remani mama, asalbenan tohangat taha tamiel. Merou in ka io ianosita to tuhagatat taham. Asosan suatu taha niamha. Uhgin reni mama olkeikei tekemer min taham. Ol narut kam neram kamai makin ik. Merou ik nekim ramotat le ilar. Uhgin reni mama alau pen narut le narutat. Mama in kan neramim petem tahari natin mama ik kova taha Uhgin. Merou ik nasaroupenan nakaran tahan. In reni mama asolan nar ripalan, to nosan nauta min ripalan. Merou ik namaroupen suatu taha ieram rolkeikei ma tros pek nauta. Takiel, Uhgin ramani mama takatuai ieramim kiu kuali uakwas, takamani kinilau rol pusen-pusen. Uhgin reni mama neram kamairok le suatu tahan tapain. Rol kama suatu ieram kamol nesia. Merou in ka Iesu ramaliuok aiken. In reni mama, io ianirik le suatu minatuatu. Ik namaliuok le suatu te napinapan le nian navin. Inuk merou in ka ik namapa suatu te nesia taha Iesu. Takama ik nasanian nuparhienan le nakaran tahan, tako nasanan le suatu tahan. Uhgin reni mama takama naliuok le suatu te nesia tahan, ik tanapol namalinuan kam nakalasia min. Kani ni taha Iesu Kristo trapamol nekim rala le nian min. Iesu reni mama auak le nian min. Aniwi Uhgin to naram nar min ramofena kamik. Le naruk in trapol suatu taham ralal pek mun. Kamilau Iesu nakamaliuok le suatu te nesia tahan le nian min o kapwa? Takama ik nakani nuparhienan lan, ik tanapsiai nauan min. Takiel, asal ma lan. Takaman nakamaliuok le suatu te napinapan, le niamha, le nasita, namakinan til, ne neiueian, ik nakamani nuparhienan le Setan. Uhgin reni mama takaman nakaliuok le suatu taha Iesu, naram nar min ak taparua lam. Nolkeikeian, nagienan, namalinuan, namhian apom, nekin apou, nawitan, nekin maruk, nuparhienan, nar min ak tapari pa lam. Merouatis rol kama nouanak rarahian. Kani neramim min tapaiam naram nar min ieram Uhgin ramo lam. Namiuan taham trapawit aken. Kani ilar tapalkeikei mun ma tapaliuok le suatu taha Iesu. Auatisig Iesu replaleg pen le neai, in ramani to taniel min mama to nian ke iplaleg pa mun. Ramani to taniel min mama takapai takauigin in. Katar karhinatin mama in to raseiuaian. Ai talegi nakaran tahan. In ramani mama tama iakuven maplaleg pa mun. Tiakuven mepinapina namaua tamiar. Io tiaplaleg pa mapir kamiar. Kani iken patan io iken kamiar mun iken. In ramani sanan mama trapa mun. In ramatukun mama katar takail matu auatisig in rapa. Sanian uma tahan ieramim min am kamarofa nakaran min ak. Merou agelo mun ramani mama in trapa mun mapoprai tan uk. Tahan ieramim min mun kamani mama in trapsipen le neai. Ker le ilar ramani mama in trapa mun kani namratil petem trapet pen mam min. Ker mun ramani mama in traplaleg pa mun ilar tahan agelo min. Kani navin kamani mun mama Ieramara ramol promes mama in trapa uaiue, in trasolatan pen. Ai taleg, tama trasua, in rua. Merou le naruk neramim petem takakeikei mail matu mama taharosin le nagienan, sanian ma le nagienan. Iesu tra mun to nata? In tra mun mos tahan ieramim min mena pa ilar si ma niken. Neramim min ak neram kamani nuparhienan lan, kani malaleg le tuhagatat min tanilar, kani maros namigan lan. In iosmiu mene iamil taha nahuto min. In ramofa namiuan tahan to nosan namri tuhagatat tatar. In ramani to katar mama takama rua, in trapos miu mun neram tahan min le nimil. In trapofen nupelakan vi kam ilar. In ramani le nauoua tahan uma in trapsipen le neai le nouian asul. Neram kamarmes le Kristo ilar tapaiupan mail mig. Tahan ieramim min ierami kamarmiuana taparuven mun ilar min ilar. Ilar petem tapair mig maran mai min apairas le neai. Kani mairek ilar min le numin atahun. Ilar taparuven le nakiukiuan te namratil. To nian in rapa ieramim ke rasinatinan. In ramani mama trapala auake ieramim ke rasinatinan. Kani le naruk ail matu kani mamarutin. Tama in rua kani mam kamian asail matuan, nian traka mun to nail matuan. Kamrai le nauoua mama Ieramara trapsipen le neai le nouian asul, ilau nouia agelo asul. Kani mene ilau nouia naiu taha Uhgin. Kani mene neram kamarmes le Kristo ilar taiupan mair mig. Kani mene katar ieramin kamairmiu taparuven uas katar min ilar to naman Ieramara apailis. Kani katar petem tapairak lilen katar Ieramara.